साहब, एक घटना बताई रह्यो कि हमारा गांव में वी मंगूदा, अब वी मंगूदा दादा कई है, काम काज कई है नी उनके। नेतागिरी को असो भूत सवार हुओ कि कोई भी पंच का साथे, सरपंच का साथे, है नी, कोई विधायक का साथे तो दौड़ता ज फिरे रोज दिन भर। काम काज करे नी, थोड़ो बहुत 100-50 रुपया कई खर्चा पानी का मिली जाए। मेरे घर में ऐसी आफत दादा, कई भी नी। अब उनकी एक छोरी मंगूदा का है, अब वा छोरी बड़ी हुई तो मंगूदा की लाड़ी ने क्यो कि अब इके परनानी है, एका सारू सगाई संबंध करनो है, एका सारू छोरो देखनो है, तो अपना घर में कई नी मिले, कई नी बढ़ेगो, कुण इके ली जाएगो यहाँ से? मंगूदा के सब हुई जाएगो, तू फिकर मत करे, कई हुई जाएगो, वो तो बस फिरिया करे। दादा की पहचान खूब, सगळा विधायक ना ने ई ने, तो वो तो चाहे जी का साथे फिरिया करे। अब एक दिन कयाड़ी से उके मालूम पड़ी कि वहाँ उना गांव में एक छोरो है, 100 बीघा जमीन ने एकलो छोरो दादा। क्यो कि यार चला रिश्ता की बात चला वहाँ, तो मंगूदा ने क्यो तो उकी लाड़ी के, अरे कई अपना घर में कई है ही नी, ने तम वहाँ इतना बड़ा घर में रिश्तो जोड़ने चलिया, निठुज गेलिया हुई गया कई? अरे तू चुप रे, वो सब हूँ, सब निपटाई दूँ। अब दूसरे दिन वी तो पहुँचा दादा, विधायक साहब घर पहुँची गया। हाँ मंगूदा, कसे आणो हुओ, आओ। विधायक साहब बैठाया, चाय वाय की। मंगूदा ने क्यो, यार साहब, थोड़ो सो काम आई गयो। बोले, बोलो, कई काम है? अरे, उना गांव में कुछ छोरो है, वो अपनी नानी वास्ते वहाँ बात करने जानो है साहब, तो आप कदी चलो तो बड़ी मेहरबानी हुई जाएगी। अब विधायक ने सोचो कि यार, यो हमेशा अपना साथे दौड़े, चुनाव में भी काम दे, पाछा चुनाव आई रहा है, जानो तो पड़ेगो एका साथे। चला, काल चलनो? बोले, काल चलनो। बोले, हाउ। अब उनने तो दादा 10-12 मोटर ना और तैयार करेली, कार ना हो, उनने और के भी, थके भी चलनो, थके भी चलनो, अच्छी 10-12 कार ना भरी ने सगळा चलिया भैया। ने विधायक साहब भी आगे आगे, उनका साथे मंगूदा के बैठाई लियो विधायक साहब ने। दादा बंदूक ना भी उनमें साथे चली रही ने। गया सगळा, वहाँ पहुँची गया उना गांव में। लोग ना क्यो, अरे यार, ये की का यहाँ इतनी गाड़ी? अब उनने पतो पूछो कि दादा, इना गांव में मुरारी दा को घर कां है? पूरियो सामने बड़ी कोठी बनी, बताई उनने। वहाँ जाइने दन दन गाड़ी रुकी हुई। यार, कौन आया? मंगूदा उतरियो, विधायक साहब उतरिया, सगळा उतरिया। राम राम साहब। उनने के राम राम साहब। वो वहाँ से आया हुआ, उन्हें जमुना भाई ने क्यो थो कि वहाँ गानो है। हाँ, हाँ, है नी हमारे यहाँ। तो दादा, म्हारी भी सुंदर सुशील छोरी है। चली उन्हें क्यो बड़ा ही, विधायक साहब के तो पहचानता था वी। तो अब विधायक साहब ने क्यो, बिल्कुल अपना ऐसो समझो कि बच्ची अपना घर से जाई री साहब, बिल्कुल यह मारो छोटो भाई समझो इके। विधायक साहब को इतनो कहनो थो, उन्हें क्यो, आओ कई कहनो साहब। उन्हें क्यो साहब, कई भी नी है, अपना घर में कमी कई नी है। नी, नी, म्हारी छोरी तो 10-12 तोलो, 15 तोलो सोनो तो अभी ज पेरे है दादा, बात। ने, बिल्कुल, न छोरी हुई थी नी, जब सूरज पूजा में मने 36 तरह का पकवान बनाया था दादा। आज भी लोग ना सब याद करे, तम बिन। अब उनने क्यो कि यार, बिना मांगे ज मिलेगो, अपने मांगना से कई मतलब। उनने क्यो, नी साहब, कई नी, हमारे तो कई नी चाहिए, खाली एक काम कर दो। बोले, कई? बराती ना को स्वागत अच्छो कर दीजो। अरे, तम पूछो ज मत, कैसो स्वागत होएगो साहब, बिल्कुल बेफिक्र रहो, 36 तरह का पकवान बनाऊंगा। और बिल्कुल, चलो साहब, लगन लिखाड़िया, बामण महाराज कन गया, लगन वगन लिखाई लिया। अब लगन लिखाई के न आई गया घरे वी तो। न घरवाली ने क्यो, क्यों आई गया? बोले, हो। कई हुओ? अरे, बात पक्की भी कर आयो ने लगन भी लिखाई आयो, ई देख। अब उका विश्वास नी होए, बोले, लगन भी लिखाई गया? हाँ, इतनी तारीख के अपना यहाँ बारात आएगी। अरे, तम इतरा मोटा घर में रिश्तो तो कर आया, अब होएगो कई? ढंग से ब्याह कहाँ से करांगा? सब हुई जाएगो, तू तो बेफिक्र रे। अब थोड़ो बहुत खर्चो कोई विधायक साहब ने दी दियो। उन्हें अब वो तारीख आई, तो अब बारात आने वाली, उका पहला उन्हें एक पट्ठा के कियो, कार्यकर्ता के, "जा रे यार, तू 36 तरह की मिठाई ना लिया शहर से, 100-100 ग्राम मिठाई, 36 तरह की मिठाई लिया। मने कियो 36 तरह का पकवान जिमाऊंआ।" तो वा के मंगूदा की लाड़ी, "अरे कई करी रिया तम, 100 ग्राम में कई होय?" "तू चुप रे, हूँ सब कर दूंगा, तू चुपचाप बैठी रे।" अब वो लाया दादा, 36 तरह की मिठाई ले आया, 100-100 ग्राम। अब बारात आने वाली। अब बामण महाराज के उन्हें कियो के, "महाराज बा, लगन बिल्कुल बारात आते, लगन फेरा सब कंप्लीट कराई दो, ब्याव कराई दो, दक्षिणा डबल लो।" हो, अब आई बारात। महाराज ने कियो, "भैया, मोहरत निकली रह्यो है, यो इतो अच्छो मोहरत कदी आणो ज नहीं है, बहुत बढ़िया मोहरत है। पहला सब लगन फेरा सब कर लो, उका बाद में बारात जीमेगी।" बोले, "हो साहब, चलो ठीक है।" अब वहीं लगन हुआ, फेरा हुआ, ब्याव व्याव सब हुई गयो। इतरा में दादा वहीं छोरा को जीजाजी, उन्हें लाड़ा को जीजाजी, उनका घर को कुंवासो, उन्हें कियो, "देखां तो सही यार, कई चली रियो, कयाड़ी पकवान बनी रिया है, कई है।" वो बूट पेरी ने आई वहीं फिरे, वहीं भीतर आयो, तो वहाँ 36 तरह की मिठाई ना, इतरी इतरी सी, इतरी इतरी सी सब रखी वहाँ भैया। उन्हें देखियो, जूता पेरी ने आयो। तो वो मंगूदा आयो तो उन्हें सट सट दिया दो एक झापट। "यो कई, तू म्हारा घर में यहाँ की जगह जूता पेरी ने आयो है? कोई की हिम्मत नहीं है हमारा घर में जूता पेरी ने आई सके।" "अरे, हूँ तो यहाँ देखने आया।" "तो देखी लियो?" तो बोले, "हाँ, इतरी इतरी सी मिठाई है।" "तो अरे गेलचोदा, वहीं बनी रही है, या तो नवेज सारू यहाँ लाया है इतरी इतरी, तो तू यहाँ म्हारा नवेज का कमरा में, भगवान का घर में जूता पेरी ने आई गयो।" अब इतरा में वो लाड़ा को बाप के मालूम पड़ी, वो आयो, "अरे, अरे, म्हारा जवाई के मार दियो तुमने यार, कई करियो यार, उके झापटो मार दियो ने यो कर दियो।" "ओ साहब, तमारो जवाई है तो उके जरा ढंग से रहनो चाहिए नी, हैं? बूट पेरी ने ने वहाँ म्हारा यहाँ वहाँ की जगह पूजा घर में आई गयो, हैं?" अब उनके सबके रीस आई, बोले, "यार, हम फिर म्हारा जवाई के मारियो तुमने, तमारा घर को अन्न पानी तक नहीं खाऊंगा।" "तो मत खाओ, नी खानो तो चलो जाओ, ब्याव हुई गयो नी, तमारी बहू के ली जाओ ने जाओ यहाँ से।" हाँ, चलो, वी भी गुस्सा में सगळा गया। बोले, "नहीं।" अब ली गया भैया, छोरी के भी ली गया, कर दी उन्हें विदा, उकी बारात भेज दी दादा। अब वहाँ घरे गया तो यूँ है, चलो, अब रिसाई गया, अभी ठीक है, ब्याई जी बाद में मानेगा सही। जब दो चार दिन रिया न दादा, उनके मालूम पड़ियो कि तो फाकू लाल, तो कई भी नहीं उका कने। तो अभी तो के यार, अपना तो बिल्कुल धोखो हुई गयो अपना साथे, बिल्कुल। अब कई करां, अब लोग लाज, समाज के लाज से अब उनी छोरी के छोड़ी भी नहीं सकता। दादा कई करो, अब जैसे तैसे उन्हें निभानी पड़ी कि हो चलो, अपना घर की बहू है, आई है तो कई करो। अब वहाँ अच्छी री री दादा वा प्रेम से ने आई मंगूदा ने कितनी चालाकी से काम करियो दादा, इतना बड़ा घर में छोरी परणई दी। तो दादा अब नेतागिरी में फाकम फाक में कदी कदी काम हुई भी जाए, पण असो नहीं होय दादा। तो थोड़ो बहुत अपनो काम धंधो भी करनो, अपनो घर भी देखनो, उका बाद में फिर ये सब दौड़नो दादा। तो कई है कि छोरी को ब्याव तो अच्छा घर में हुई गयो, वा तो मंगूदा की किस्मत थी। तो असा असा कारनामा हुई जाए दादा।